Hadi, di pe̱tsꞌaꞌbe̱ nꞌar mhödi. Hadi, gi tsa̱ya̱wi xiñho, gi jakar möte gi te̱ngi. Nabu̱kwa, ge di pe̱tsꞌje ya txinxu lingo. Dar ngar boi wa hinꞌö? Nuga hindi tsagar ngar boi. Ar za, di pe̱tsꞌje wa gi tsiwi nöꞌö xi hoka nöra thokhme. Ai, hina, hina. Thoga poka ha xi ntsu̱ki xiñho wa hina. Hö, ger hwö, pe ar za. Ai, hinꞌö, ar hwö rakagar nxöki, gi ꞌbentho mu̱i. Te ma ꞌna gi pe̱tsꞌi? Hö, hö, ya ba beni. Ge di pe̱tsꞌje ya nthöntsꞌdo̱ni, di pe̱tsꞌje xi na ngu, di pe̱tsꞌje ya nthöntsꞌdo̱ni xi na ngu ne na. Ai, hinꞌö, gi hoga poka ha xi ntsu̱ki xiñho wa hinꞌö. Nuꞌye hyanhmö nꞌar ñhuni. Ge ga kwani xiñho. Nöꞌö ar hñuni xi dö xi na ñho ne nthönsu̱. Ya de Julián, thöntsꞌor gexu wa hinꞌö? Te mi xi ar yote diga ya gexu. Hinꞌö ni ga benga. Wa gi tsiwi ꞌra ya tꞌafi? Hö, hö, nꞌar ñhuni, xani nuna. Bete̱i ha, ha gi ne no ki ngu nꞌar bixtꞌi. Hö, hö, pe̱tsꞌa ar ñho. Ti muna ma gi xiku̱be. Ya da benga di pe̱tsꞌkera, ne tsa̱ gi newi. Nabu̱kwa, gi tsiwi xiñho.